Yaꞈ shawˉ le ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ le awˬ g'euˆ mvuhˇ hpaˍ suh taˍ leh le, Paˍ Kehˉ hk'a lo le cawˬ te ve hkiˬ yawˇ awˬ moˍ, yaꞈ shawˉ awˬ ca ve pawehˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, a ca kaꞈ ca hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ ca te ve yoˬ le. สวัสดีครับพี่น้อง ในเช้าวันนี้นะครับ ครอบครัวของผมนะครับ ก็จะไปร่วมงานเทศกาลถวายพืชผลแรกนะครับ ที่คริสตจักรชีวิตนิรันดร์บ้านป่าเกี๊ยะนะครับ ทางขึ้นไปดอยอ่างขาง Kuiˬ a co, hpaˇ lehˆ hk'aw loˆ gaˬ la mehˍ le, hpaˇ lehˆ hk'aw loˆ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hpaˇ lehˆ hk'aw loˆ hpehꞈ le, chi ve co ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ le suh daꞈ leh, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve le, chi Paˍ Kehˉ hk'a le cawˬ te ve hkiˬ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, teˇ geh ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo teˇ taˍ taˍ shaˍ cawehˇ ca mvuh caˇ laˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le. ครับ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงที่ผาแดงแล้วนะพี่น้อง ข้างหลังของผมนี่คือเป็นหน้าผานะครับ หน้าผานะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางของเรานะครับ นั่นคือคริสตจักรชีวิตนิรันดร์บ้านป่าเกี๊ยะนะครับ วันนี้ครอบครัวของผมก็จะมาร่วมงานเทศกาลถวายพืชผลแรกนะครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศข้างหน้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าผานะครับ Chi teˇ hkui chaw ngaˬ hk'aw mvuh k'oˍ lo chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le, cuˇ pawˆ k'o, haˉ hpaw loˆ hpehꞈ mehˍ le, haˉ hpaw loˆ. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ pawehˇ awˬ ti hk'aw lo gaˬ la mehˍ le, ngaˬ hui teˇ chi yaˇ k'oˆ naˍ baꞈ teˇ gaˬ la lawˬ le, yaꞈ nyi chaw caˬ suhˉ caˇ pawehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ le, shu keu teh taˍ laˇ ve awˬ chaw maˇ mvuhˇ chaw naꞈ hpawˇ ve caˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. ครับ พี่น้อง ในขณะนี้นะครับ ครอบครัวของผมนะครับ ก็ได้มาถึงที่นี่เป็นเจ้าแรกนะครับ ในขณะนี้ก็ทีมงานในคริสตจักรชีวิตนิรันดร์บ้านป่าเกี๊ยะนะครับ ก็ได้นำอาหารเช้านะครับ ก็มาให้กับครอบครัวของผมนั้นได้รับประทานก่อนนะครับ Mvuhˇ chaw naꞈ ve awˬ chi le, chi teˇ hkui caˇ chehˇ ve le. Shaˍ cawehˇ yoˬ le, shaˍ cawehˇ leh naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve mehˍ ngaˬ hui. Laˇ oˬ yaˇ caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ve le. Aˉ hpeꞈ kaꞈ hk'e te k'awꞈ caˇ k'awꞈ ma le, shaˍ mvuhˇ shaˍ kaꞈ, keu laˇ chehˇ ve le, paˍ htaˇ le. Ngaˬ hui co tiꞈ ve hkiˬ yawˇ moˍ le, Paˍ Kehˉ hk'a ve paˍ htaˇ le chi. G'aˆ shaˍ lo, g'aˆ shaˍ, g'aˆ shaˍ hteˇ lo miˬ keu teh laˇ ve lo ne chi. หมูกระเทียม laˇ. หมูกระเทียม k'oˆ ceˇ, oˇ teˇ maˬ mvuh le. ต้มหมู teˇ maˬ, ต้มหมูใส่เห็ด k'oˆ ceˇ, awˬ chi kaꞈ. นะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่คือกับข้าวอาหารเช้าที่พี่น้องในพระคริสต์นะครับ คริสตจักรชีวิตนิรันดร์บ้านป่าเกี๊ยะนะครับ ก็ได้นำมาให้กับครอบครัวของข้าพเจ้านั้นได้รับประทานเป็นเจ้าแรกในเช้าวันนี้นะครับ ก็จะมีหมูกระเทียมนะครับ แล้วก็น้ำพริกคู่กับผักนะครับ แล้วก็ ต้มหมูแกงเห็ดนะครับ แล้วก็อีกที่ใบตองนี่ก็จะเป็น อะไรวะ สาจ๊อยนะครับ ภาษาลาหู่เขาเรียกว่าสาจ๊อยนะครับ ก็จะเป็นหมูห่อใบตองนะครับ เนี่ยครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ หมูสมุนไพรห่อใบ ตองนะครับ แกงที่สามก็แกงหมูป่าคั่วหน่อไม้นะครับ แกงหมูป่าคั่วหน่อไม้ Chi teˇ maˬ chi oˇ ve le, heh vaꞈ shaˍ le, heh vaꞈ shaˍ leh, oˇ ve nawˬ oˇ ve a ma k'o leh, vaˇ tuˬ hk'awꞈ daꞈ ve lo chi. Heh vaꞈ shaˍ kaꞈ g'a caˇ lo mehˍ, yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ pawehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo le ง่ายๆ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw le, chi G'uiˬsha ve bon maˇ k'o, chi caˇ tiˉ paˍ maˇ g'a caˇ mehˍ le. Oˇ pawˆ k'o, saˍ laˍ yaˇ lonˉ le, ngaˬ cawˬ te ve hkiˬ yawˇ hk'aw lo uˉ peunˍ ve, cawˬ ngaˬ hpu cawˇ, ngaˬ hpu cawˇ cawˬ ngaˬ saˍ laˍ. Pa ma che le pa ha ja. Cawˬ te ve hkiˬ yawˇ moˍ le, Paˍ Kehˉ hk'a ve tcuh cawˬ saˍ laˍ hpehꞈ ve le, yawˇ cawˇ hpaˇ hpehꞈ le, saˍ laˍ Yawˇ Taˍ k'oˆ ve le, saˍ laˍ Yawˇ Taˍ. Bon liꞈ ka chehˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, gaˬ laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo. Awˬ hk'aw le shu กิจการ teˇ hpaˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ gaˬ la peuˬ le. Hk'e k'o, awˬ hk'aw k'awꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ suhˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. ในขณะนี้นะพี่น้อง ก็ได้ถึงเวลาที่เราจะต้องนมัสการร่วมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับ ไปรับชมบรรยากาศการนมัสการข้างในนะครับ ขณะนี้นะครับพี่น้อง เสร็จพิธีการเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังจับมือร่วมกันทักทายกันนะพี่น้อง Teˇ hkui le, awˬ bon lawˬ hpehˇ-oˬ ve le, kiˬ caꞈ ka teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te peuˬ ve le. Suhˍ daꞈ leh, awˬ maˉ ca caˇ te chehˇ ve yoˬ le, awˬ te ku te taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ. Ngaˬ hui kehˉ nawˬ htaꞈ keu a teꞈ ve hk'e yawˇ mvuhˇ kaꞈ laˬ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ kaꞈ laiˉ tiˍ laiˉ hk'aˆ laˬ taˍ leh, ha lehˬ a k'a yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ pawehˇ chi awˬ hk'aw lo htaꞈ teˇ geh le, mui caˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi tawˬ mi tawˬ hk'aˇ le, cawˬ kaꞈ hk'aˆ sehˉ aˉ k'aꞈ paˇ leh saˍ laˍ aˉ k'aꞈ paˇ cawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Mui ziˍ ehˉ kaꞈ buiˇ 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 yaꞈ la chehˇ ve le. Cawˬ kaꞈ yoˬ mehˍ le, Paˍ kehˉ hk'aˆ k'o Paˍ kehˉ hk'aˆ ve ce. Ha lehˬ a k'a lo awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ daꞈ jaw kaꞈ g'a mawˬ daꞈ la ve, maˇ suhˍ ve kaꞈ g'a suhˍ daꞈ la ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Paˍ kehˉ hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo htaꞈ teˇ geh ha lehˬ a k'a mui caˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ pawehˇ caˇ leh hk'awꞈ nawˉ le, chaw hiˆ nawˉ kiꞈ k'awꞈ guˇ la ve le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ suhˍ daꞈ leh le. Yaꞈ htaˇ shaˍ cawehˇ ca bvuhˆ ve naˉ, shaˍ cawehˇ ca bvuhˆ hk'awꞈ nawˉ chaw guˇ k'awꞈ te hk'aw lo htaꞈ k'awꞈ suhˍ daꞈ leh, awˬ hk'aw paiˉ k'awꞈ htaiˍ guˇ la ve yoˬ le. G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve ngaˇ mehˆ nehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ le, awˬ shiˉ awˬ yaꞈ cawˬ ve le. Daꞈ jaˇ, miˬguiˬ tcuh hk'oˆ G'uiˬsha hpaˍ ve, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ te ce ca daꞈ na le, G'uiˬsha hpaˍ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ hk'a taw taw daꞈ ve mehˍ le, G'uiˬsha hpaˍ ve. Ngaˇ mehˆ nehˉ teˇ hpaˍ awˬ shiˉ awˬ yaꞈ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ le. Awˬ te chi teˇ te leh le, caˍ paˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ te awˬ hoꞈ awˬ ha te taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chaiˇ pa kaˇ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chaiˇ pa hiˆ nawˉ kiꞈ k'oˆ ve le, chi htaꞈ k'awꞈ nawˉ kawˆ le, caˍ paˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ hoꞈ ha te ve nyi nyi, yehˬ hk'e lo teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, ngaˇ ehˉ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˍ paˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ te ve mehˍ le. Le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, chi teˇ hkui chi yehˬ mvuhˇ hpi lonˉ awˇ caꞈ ve a chehˇ a leh, awˬ hoꞈ awˬ ha dawˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Caˍ paˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te a ve le, chaw chaiˇ pa kaˇ teˇ taw le. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ k'ai k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, chi teˇ hkui caˍ paˍ mvuhˇ miˬ ve hk'aˆ awˬ hoꞈ awˬ ha te a ve awˬ hk'aw lo htaꞈ k'awꞈ suhˍ guˇ daꞈ la ve yoˬ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ mawˬ k'o siˉ viˆ te a ceh, chi k'o siˉ viˆ miˬ te a ve ceh, toˇ a taˍ lonˉ ca daꞈ le. Siˉ viˆ miˬ hui kanˉ miˬ kanˉ hk'a te a ve ceh, a teˇ taw k'o daꞈ jaˇ le. Guˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Yehˬ lonˉ chi ve kaꞈ suhˆ baˆ yehˬ lonˉ tiˉ te a k'o, suhˆ baˆ yehˬ lonˉ pi yehˬ lonˉ le. Yehˬ lonˉ kaꞈ ca ca ce, g'oˇ ehˍ te ve le. Kanˉ miˬ kanˉ hk'a te ca kuiˬ ceh, cawˬ k'o shu guˇ kuiˬ k'awꞈ te ve teˇ pawˆ ceh, siˉ ve hui cawˬ g'uˇ chehˇ ve, yehˬ chi shu ve kanˉ miˬ kanˉ hk'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Shu ve kanˉ miˬ kanˉ hk'a cawˬ ve sa maˇ miˬ mehˍ cawˬ nawˉ e le, sa maˇ miˬ, sa maˇ miˬ nawˉ e hpehꞈ ve a, cawˬ pawˆ k'o yaꞈ iˉ suhˍ kaꞈ te a la, yaꞈ iˉ suhˍ le. Iˉ kaˆ hpu kaꞈ cawˬ hk'e te hpu ceh, iˉ kaˆ hpu kaꞈ le, suh k'ai dehꞈ zuhˆ tcuhˉ ta chi mvuh chaw chaw te bawˆ puˬ jaꞈ la ve le. Guˇ kuiˬ daꞈ jaˇ, g'awˇ g'awˇ ve ce. Caˍ paˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ hoꞈ ha te ve le, yehˬ lonˉ suhˆ baˆ yehˬ lonˉ ce, awˇ caꞈ ve chehˇ ve le. Ngaˇ miˇ nehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve ngaˇ miˇ nehˉ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ le.